Hi, is mise Raonaid agus tha mi a' fuireach ann an Ealaghol anns an Eilean Sgitheanach. Tha ùidh agam ann an eachdraidh ionadail agus na seann sgeulachdan. Bhruidhinn mi ri Iain Mac an Sporain o chionn ghoirid, agus dh'inns e dhomh sgeulachd a thachair air a' chroit aige fhèin. Tha Iain air a bhith a' fuireach ann an Draighnean, faisg air Ealaghol airson mòran bhliadhnaichean. 'S e neach-ionnsachaidh a th' ann, agus, mar mi fhìn, tha ùidh mhòr aige ann an eachdraidh ionadail. Ok, well, seo sgeul thachairt air a' chroit againn, bàrr na creagan. Agus tha àite ann gu math cas air na creagan, ainmeachadh Geodha an t-Saighdeir. Thachairt sin san 19mh linn. Bha an t-saighdear a' tilleadh às dèidh tòrr bhliadhnaichean a' sabaid na cogaidhean ann an àiteachan mar Crimea no Afraga. Agus bha e gu math fortanach gun robh e air beò às dèidh sin. Ach thill e, agus ghabh e lift air bàta iasgaich air Loch Shlaopain. Bha e faisg air dol fodha na grèine, dorchadas a' tighinn. Agus thuirt e dhan sgiobair, "Tha mi ag iarraidh a dhol dhachaigh a-nis, cuir mi às air a' mhòr-thràigh." Agus rinn an sgiobair sin, so bha air a' mhòr-thràigh, agus thug e an ceum a tha a' dol air bàrr na creige. Agus tha an ceum gu math tana, agus ann an àite no dhà beagan cunnartach. Co-dhiù, bha, air a' cheum, chaill e a chasan. Chaill e a chasan air Geodha an t-Saighdeir. Tha, uaireannan tha e doirbh a' faicinn far a bheil geodha ma tha e air bàrr na creige, air sgàth 's gu bheil an raineach agus am feur a' fàs, agus mar sin, chan eil sibh a' faicinn far a bheil an geodha. So, mura bheil fios agad, no mura bheil cuimhne agad, tha cunnart ann, co-dhiù, chaill e a chasan agus thuit e agus mharbh e. An ath latha no àm mar sin, nuair a chuala an coimhearsnachd gun robh e a' tilleadh agus cha robh e ann, bha iad a' sireadh an t-saighdeir agus lorg iad e aig bun na creige. Uabhasach, uabhasach brònach. Abair sgeul. Cò às an sgeulachd a th' agad, Iain? Ghabh mi an sgeul seo bho Sheonaidh Phàdraig agus bha esan an croitear air àireamh a trì seo, àireamh a trì. Agus bha Seonaidh Phàdraig làn sgeulachdan, làn Gàidhlig, làn stuth traidiseanta. Duine mòr èibhinn. Carson a tha e cudromach sgeulachdan mar sin a choinneachadh agus innse do dhaoine? Och, uill, tha e inntinneach. 'S e eachdraidh a th' ann, tha sibh a' tuigsinn beagan nas motha mu dheidhinn an àite fhèin, na suidheachaidhean a bha daoine eile a' faireachdainn. 'S e seo sgeul a tha airson an àite seo. 'S e sgeul dhutsa. 'S e sgeul dhòmhsa. 'S e sgeul a tha relevant airson a' chroit. So, ged a tha sgeul gu math brònach ann, tha lesson ann, agus bi sibh faiceallach air ceum tana ri taobh na creige, agus lesson làn fhìrinneas. Dhòmhsa tha e gu math sìmplidh a' tuigsinn carson a tha na sgeulachdan cudromach. Dhòmhsa chan eil ceist ann.